Seguramente a ti te han dedicado alguna vez esta escena de Shrek. Yo vi esta flor y pensé en ti porque es bonita y... Pero ¿te has preguntado cómo sonaría en lengua maya? Sonaría de la siguiente manera. Chan x-ajaw, tene', yáax táanile', ¿bix a wanil? ¿Ma'alob wáaj? Bey xan teen, ma'aloben. Tene' tin wilaj le loola' ka tin tukultech tumen jats'uts. U jaajile' ma' jach jats'uts in wiliki'. Ba'ale' tin tukultaj teche' jats'uts kéen a wilej, tumen teche' ki'ichpanech. Así quedaría esa escena de Shrek en lengua maya. Y lo vamos a repetir una vez más. Chan x-ajaw, tene', yáax táanile', ¿bix a wanil? ¿Ma'alob wáaj? Bey xan teen, ma'aloben. Tene' tin wilaj le loola' ka tin tukultech tumen jats'uts. U jaajile' ma' jats'uts in wiliki'. Ba'ale' tin tukultaj teche' jats'uts kéen a wilej, tumen teche' ki'ichpanech. Ma'alob, kanáantabaj. Bueno, cuídate.